قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин бу сыйлы Ражаб айны ичинде тутгъан оразаларыбызны, этген садагъаларыбызны, охугъан къулгьуларыбызны, бары да этген яхшы амалларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бу къалгъан Ражаб айны гюнлерин де сыйлап, сыйлы ибадатларман оьтгермеге, сыйлы Шагьбан айны оразаларын тутмагъа, сыйлы Рамазан айгъа етишип, ону сыйламагъа Аллагь барыбызгъа да оьмюр де, тавфикъ де, иман да берсин. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Ражаб айны этген ибадатланы, къайсы ибадатлар сыйлыны гьакъындан сёйлейген гьадисинде айта: من تصدق في رجب باعده الله من النار كمقدار غراب طار فرخا حتى مات هرما. Ким Ражаб айны ичинде садагъа этсе, Аллагьу Таала шо адамны да, садагъа этген адамны да жагьаннамда арасын арек этер. Бир къаргъа жюжек болуп чыгъып, оьлгюнчеге аралыкъда нечакъы ёл уча буса, нечакъы расстояние уча буса, шо мезгилге, шо расстояниеге шо Ражаб ай садагъа этген адамны да жагьаннамда арасы арек болур деп айта. Бу Ражаб айны ичинде айрокъда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам да, асгьабалар да садагъаны кёп эте болгъан, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссаламгъа соралынгъан заманда: عمن عجز عن صيام رجب, Ражаб ай ораза тутуп болмагъан адам не этме тарыкъ деп айтып, قال يتصدق في كل يوم برغيف. Ражаб айны оразасын тутуп болмайгъан, авруйгъан яда ишге юрюйген, шулай бир къыйын буса Ражаб айны оразасына, бир чапелек садагъа этсин деп айта бу. Шо садагъа этмек булан Ражаб айны ичинде, шо гюндюзлени оразасын тутуп болмаса да, шо ораза тутгъанда болагъан даражалагъа, оразаны даражалары эсгерилди. Шулай даражалагъа адамны етишдиредир, къардашлар. Оьзю айта болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: إن أردتم الراحة وقت الموت من العطش والخروج من الدنيا بالإيمان والنجاة من الشيطان فاحترموا هذه الشهور كلها بكثرة الصيام والصدقة والندم على ما سلف من الآثام واذكروا خالق الأنام تدخلوا جنة ربكم بسلام. Эгер де сиз оьлеген заманда рагьат кюйде жаныгъызны бермеге сюе бусагъыз, къыйналмай оьлмеге сюе бусагъыз, рагьатлыкъ табып, жанмазарда сувсап болмай, сувдан къангъан кюйде, енгил кюйде оьлмеге сюе бусагъыз, оьлеген заманда ахыр пусугъуз иман булан къаркъарада «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима булан оьлмеге сюе бусагъыз, шайтанны макрусундан, гьилласындан айны гьюрметлегиз сиз. Шу уьч де айны ичинде оразаланы кёп тутугъуз. Шу уьч де айны ичинде садагъаланы кёп этигиз. Шу уьч де айны ичинде дагъы алда этген гюнагьларыгъызны гёз алгъа тутуп, тавбалар этип, Аллагьгъа сыйыныгъыз, Аллагьгъа ялбарыгъыз, «Аллагь, мени гюнагьларымдан геч», – деп Аллагьгъа тилегиз. Шу уьч де айны ичинде хасокъда бары да халкъны, махлукъатны яратгъан Есигиз Аллагьны кёп эсгерип, зикрулар этигиз. Шулай шу уьч де айны сиз оьтгерсегиз, Есигизни сыйлы женнетлерине саламатлыкъ булан, къыйынлыкъ гёрмеген кюйде гирерсиз деп айта болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шу уьч де гьадис эсгериле «Дурратун Насигьин» деген китапда, къардашлар. Къардашлар, шу артда эсгерилген гьадис айрокъда. Жанмазарда къыйынлы бола жан бермеклик, аявлу дин къардашларым. Бек къыйын затдыр. Гёрюнюшде жан береген заманда тили де тутулуп, адам сёйлеп айтып болмагъан булан, бек къыйын зат жан бермеклик, къардашлар. Бусурман адамгъа, муъмин адамгъа жан береген заманда нечик авурта деп сорагъанда Пайхаммарыбыз алайгьиссаламгъа, Пайхаммар айтгъан: «Эгер де биригизге, – деген, – къылыч булан 100 керен туртса, нечик авурта буса, шолай авуртадыр», – деген. Бир дагъы башгъа гьадисде сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, жан чыгъагъан заманда къаркъарасындан нечик чыгъа деген заманда, сизин биригиз бир юнга, юн, шогъар бир тегенекли бир затны, тегенекни къысдырсагъыз, донгуз тегенек йимик, шону арасына салсагъыз, шо тегенекни тартып алагъан заманда, шо юнну ичинден нечик къыйын чыгъа, гьар гесек-гесеги юнну ябушуп, тегенекге юлкъуна туруп, шону йимик жан чыгъагъан заманда къаркъарадагъы уллу тамур да, гиччи тамур да, барысы да узуладыр, бары да нервалар да, бары да къаркъарасыны ичиндеги ичи узуладыр, ичеклери де, шолай авуртадыр шо узулгъанда йимик деп айтгъан, къардашлар. Амма бу гьадисде айта, оьлеген заманда рагьат кюйде оьлме сюе бусагъыз, шулай къыйынлыкъланы гёрмей, сувсаплыкъдан янмай, сувсаплыкъдан тойгъан кюйде оьлмеге сюе бусагъыз, иман булан оьлмеге сюе бусагъыз, шайтандан къутгъарылмагъа сюе бусагъыз, шу уьч де айны гьюрметлегиз деп чакъыра, къардашларым, Пайхаммарыбыз. Шу уьч де айны гьюрметлейик, къардашлар, шу гьадисде эсгерген кюйде, оразалар булан, садагъалар булан, жамаат намазгъа юрюмеклик булан, юрек тутгъанлар бирев-биревден гечип, бирев-биревге рагьму этмеклик булан, гьарам ишни юрютегенлер, папирос тартагъанлар, гьаракъы ичегенлер, гьаракъы сатагъанлар, гьаракъы деп айтылынып къала, сатагъанлар деген заманда ички, гьар бир гьакъылын бузагъан, ичеген зат болса да, тартагъан зат болса да, ийислейген зат болса да, шу лап уллу гюнагьлагъа гире, шуланы сатмакъ, шуланы бусурманланы арасына яймакъ. Муна шулай гюнагьланы этегенлер де, тюкенлерде гьаракъылар сатагъанлар, шу уьч де айгъа сама гьюрмет этмеге тарыкъ. Эгер де оьзлени бусурмангъа санай буса, эгер де олар оьлмеклик магъа да бар, Аллагьны алдына эретурмагъа тарыкъман деп айтып ойлашагъан адам, къардашлар, шу башгъа заманлар йимик, сюйгенде йимик шу уьч де айны йиберип къоймас, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, жан базарда да, къабурда да, къыямат гюнде де, сырат кёпюрде де бизге енгилликлер берсин, я Аллагь. Бизге берген шу сыйлы уьч де айны Аллагь сыйлап оьтгермеге, гьарамдан чыкъмагъа, Аллагьны разилигин алмагъа, Аллагьны кёп эсгермеге, садагъалар кёп этме Аллагь тавфикъ берсин барыбызгъа да, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, имам Бухари, имам Муслим, эки де, рагьимагьумаллагь, эки де гьадисни имамлары, лап уллу имамлары, лап да токъташгъан гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам айта, къардашлар: «ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبينه ترجمان». Сизин арагъызда биригиз де къалмажакъ деп айта Пайхаммар. Оьзю Аллагьны алдында эретуруп, Аллагь оьзюгер сёйлеп, Аллагьгъа оьзю жавап берип, Аллагь булан лакъырт этмейген бирев де къалмас деп айтгъан. Лакъырт нечик эте? Дюньяда этген чакъы амалыны гьарисине гьисап-суал этип, сорап, Аллагь, неге шулай этген эдинг дегенде, биз де жавап берип, шулай болуп тюгюл эсе биригиз де къалмас деген. О Аллагьны да, о къулуну да арасында переводчик болмас деп айта, ачыкъдан сёйлер деп айта, къардашлар. فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم. Пайхаммар айта, Аллагьны алдына шолай эретургъан заманда къоркъуп, бары да халкъ тобукъларындан туражакъ деп айта, къыямат гюн Аллагь бек ачувлу кюйде болур деп айта, къардашлар. Бу адам Аллагьны алдына эретургъанда, онг ягъына багъып къарар деп айта. Онг ягъында гёзюню тирисин де, савун да этип, алдын ерли ахыратгъа онгаргъан амалы тюгюл эсе гёрюнмес деп айта. فينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم. Сол ягъына багъып къарар деп айта, бурулуп, не этегенин билмей, уялып, Аллагьны алдында утанып. Сол ягъына къарагъан заманда да, къардашлар, оьзю алды булан этип, амал этген яшавундагъы шо амалындан къайры затны тапмас деп айта. وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. Алдына гёрюнер деп айта. Гёзлери алдына бакъгъан заманда жагьаннамны гёрюр деп айта. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Пайхаммар алайгьиссалам айта, шо къыямат гюнню къыйынлы жагьаннамындан, ону азабындан сиз къоркъугъуз. Шону азабындан сиз оьзюгюзню оьзюгюз сакълагъыз. Бир гесек хурманы бир гесегин сама садагъа этмек булан деп айта. Къардашлар, шо гюн барыбызгъа да бар. Биз чи ойлашып къарасакъ, гиши гёрюп къалмасын деп айтып этген амалларыбыз бар. Гиши билип къалмасын деп этип, айтып къоркъагъан ишлерибиз бардыр барыбызны да, къардашлар. Оланы сырны да, ачыкъны да, яшыртгъынны да, бар затны биле чи Аллагь, къардашлар. Бир адамдан къоркъгъан бусакъ биз, Аллагьны алдында эретурмакъдан нечик къоркъмагъа тарыкъбыз, къардашлар? Бирев де болмажакъ о гюн бизге кёмек этеген. Аявлу агьлюлерибиз де болмажакъ, аявлу авлетлерибиз де болмажакъ, аявлу юрт агьлюбюз де болмажакъ. Янгыз оьзюбюзню амалы булан Аллагьны алдына эретурмагъа тюшежек, къардашлар. Гёресиз чи, гьадис, солгъа къараса, оьзюню амалы, дагъы зат ёкъ. Алдында жагьаннам, сырат кёпюр. Аллагь суал эте, гьисап эте. Не этегенин билмей, яхшы амаллар да бар, яман амаллар да бар оьзюню этген. Шо саялы, къардашлар, шо гюнюбюзге, шо къыйынлы гьисапны гюнюне, къардашлар, къыяматны гюнюне онгарылмагъа тарыкъ. «ولو بشق تمرة», — деп айта. Бир гесек хурманы бир арасындагъы бир йипи бола, йип. Шолай гиччи зат булан сама садагъа этип, жагьаннамдан оьзюгюзню сакъламагъа къарагъыз деп айта гьадисде, къардашлар. Имам Табарани гелтире бир дагъы Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси: «إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور، وإنما يستظل العبد المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته». Садагъа, деп айта, къардашлар, къабурну ичиндеги азапны сёндюредир, деп айта. Къыямат гюн бусурман адам эретуражакъ Арасат майданда оьзю этген садагъаны салкъынлыгъына, деп айта, къардашлар. Къыямат гюн, къардашлар, биз гёреген кёкдеги ай, гюн, юлдузлар бары да сытылып, тёгюлюп, теп-тегиш авлакъда эретуруп, салкъынлыкъ излеп, къайда барагъанын билмей, магьа майлары къайнайгъан къазан йимик къайнайгъан къыямат гюн, оьзю этген садагъа шо гелип башыны уьстюне салкъынлыкъ этежек, къардашларым. Муна шо гюнге онгарылмагъа тарыкъ. Бары да къазангъаныбызны да гьалалгъа да къарамай, гьарамгъа да къарамай ашап, гьажатханагъа тёгюп тургъан булан болмай, къардашларым. Бизин къутгъарагъан биз этген садагъа, Аллагь бизге берген рызкъы, Аллагь берген рызкъыны биз садагъа этген заманда, муна шодур бизин къыямат гюн къутгъарагъан, Аллагьны алдында бизин юзюбюзню ярыкъ этеген, жагьаннамны отун бизге тийме къоймай сакълайгъан, къардашлар. Оьмюрлер къысгъа болгъан деп айтабыз, къардашлар. Баракат ёкъ деп айтабыз, къардашлар. Халкъ оьктем болгъан деп айтабыз, къардашлар. Гьадисде Пайхаммар шогъар дарман айта. Ону дарманы, къардашлар, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Имаму Табарани гелтирген гьадис. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن صدقة المسلم تزيد في العمر وتمنع ميتة السوء ويذهب الله بها الكبر والفقر والفخر. Бусурман этген садагъа, деп айта, этген адамны оьмюрюн узакъ этедир, деп айта. Оьмюрюн берекетли этип, Аллагь салгъан оьмюрню ичине берекет салса, шо оьмюр узакъ бола шо адамны, къардашлар. Хабарсыз оьлюмден сакълана. Хабарсыз оьлюмлер кёп чю, къардашлар. Гече юхламай ята, эртенге турмай къала. Авария болуп оьлюп къала. Хабарсыз оьлюлер кёп, къардашлар. Шолай яман, имансыз оьлюмден, хабарсыз оьлюмден садагъа сакълайдыр, деп айта. Аллагьу Таала садагъа булан адамны юрегиндеги оьзюнден арек этеген оьктемликни тайдыртадыр, базынмакълыкъны тайдыртадыр, адамны къаркъарасындан пакъырлыкъны тайдыртадыр, деп айта, къардашлар. Пакъырлыкъ къачан бола? Нече акъчасы бар буса да пакъыр, гьажатлы адам деп айта, нуждаться этеген адам. Нече акъчасы бар буса да, ичинде берекети ёкъ буса, даим адам нуждаться этип тура акъчагъа. Муна шо затланы, шо къыйынлыкъланы къаркъарадан тайдыртадыр адамны этген садагъасы, деп айта, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Садагъа, озокъда, оьзюню ожагъындагъы агьлю-авлетлерине этген харж, шо да садагъадыр, къардашлар. Садагъадыр авул-хоншусунда гьарлы адам бар буса, етимлер бар буса, пакъырлар бар буса, ону огъар бермек, о да арив садагъадыр, къардашлар. Садагъадыр мадрасадагъы муталимлеге. Гёресиз чи, гьар жума гюн шунда охуйбуз, мадрасабызгъа этден эт, шекерден шекер, акъчадан акъча, емишден емиш, юртдагъы адамлар шолай садагъа этип тура бизин юртдагъы гьафиз школагъа. Муна шо садагъадыр, къардашлар. Мадрасалар, илму охулагъан ерлер, Къуран охулагъан ерлеге этилинген садагъа, шо арты битмей къабуруна агъылып турагъан садагъа. Оьзюнден сонг халкъ пайдаланып болагъан затны къоймакъ артындан, муна шо оьлген сонг да пайда берип турагъан затлардан. Терек орнатмакъ бугъар гире, орамны онгармакъ бугъар гире, сувлар тартмакъ бугъар гире, татавул онгармакъ бугъар гире, мадрасадагъы мутаалимлеге садагъа этип, сен берген садагъаны ашап мутаалимлер шо илму охуса, ону шо илмусу булан халкъгъа пайда берип тургъан чагъы о бугъар гире. Къурулагъан межитлеге берсе, межит эретуруп ичинде намаз къылынып тургъан чагъы бугъар гире. Муна шулай затлагъа, биз оьлген сонг да уьзюлюп къалмай, агъылып турагъан кюйдеги шулай амаллагъа этейик, къардашлар, этеген садагъаны болгъанча. Къардашлар, бизин мажлисибизге 2 жума къалып тура. Иншааллагь, 2 жумадан гелеген шу айны 30-унда, гьали бугюн 14-ю, 16 гюн къалып тура. Бизин юртубузда мажлис юрюлежек, къардашлар. Гетген жума мунда чыгъып нечик арив охуду бизин гьафиз яшларыбыз. Шу гьафизлер чыгъагъан, сонг юртубуздан, юртдагъы мадрасада, мадрасаны, иман, исламны, Къуранны битдирген мутаалимлер чыгъагъан, шолай бир выпускной мажлисибиз болажакъ, къардашлар. Шо мажлисге оьзюгюз де гелигиз, барыгъыз да. Алданокъ айтаман, унутуп къалмасын деп айтып. Уьюгюздеги къатынларыгъыз, яшларыгъыз да гелсин. Гёрсюн бизин юртубуздан чыгъагъан алимлени, бизин юртубуздан чыгъагъан мутаалимлени гёрсюн. Гьафизлени гёрсюн. Шоланы гёрген заманда юрегинде иманы къозгъалып, мадрасагъа гелир бугъай, къардашлар. Мадрасагъа йиберегенлигигиз яшланы осал, аявлу дин къардашларым. Мунда гетген жума насигьат этген эдим, къошулгъан яшлар ёкъ. Шунча сёйлеген, ярым сагьат адам сёйлей экен. Шунда олтургъан адамланы бирини де башына сингмедими дагъы шу насигьат? Биригизге сама ярамаймы эди къолундан тутуп авлетигизни, авлетигизни авлетин, къызмы буса да, уланмы буса да, алып барып Къуран охума тапшурмагъа? Юртдагъы бары да яшлар Къурангъа юрюп турамы дагъы, аявлу къардашларым? Хантавсуз нечакъы боламы буса да. Арив насигьатгъа да тынглап гетип тургъан булан болмай, къардашлар. Бу насигьат булан амал этмеге тарыкъ. Бу насигьат булан амал этмеге аввал магъа, сонг сизге, барыгъызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, къардашлар. Иншааллагь, шу алдагъы жумалар йимик шу тюпдеги пластмасс ящигибиз бар бизин. Шогъар жыяжакъбыз шу мажлисге акъча. Шогъар продуктагъа болсун, гьафиз яшланы къолуна акъча берсек де, савгъатлар берсек де, дипломлар этмеге тарыкъ, формалар этмеге тарыкъ, байракълар этмеге тарыкъ. Усталар усталыгъы булан кёмек этер эдим дегенлер бар буса, этме тарыкълы ишлер бар. Ягъада турмагъыз, къардашлар. Мени бавумну къазма чакъырмайман, башгъа мени оьзюмню ишиме чакъырмайман. Бизин юртубуз шу, къардашлар, шу. Бизин гележегибиз шу, къардашлар, шу. Ягъада турмай, шогъар ортакъчылыкъ этейик, аявлу дин къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Мунда бир хабарлар да онгаргъан эдим, болса бир сорав гелип къалгъан, соравгъа жавап сюемиз ярай, салам берип. Шулай сорав геле, къардашлар. Нормальный ожакъ деп айта. Арив, арив яшай. Амма болса да деп айта, шу дословно охуп нетейим, уллу текст. Эри ишге гете деп айта. Эри ишге гетгенде къатыны уьюнден чыгъып ата-анасына бара гьар гюн деп айта. Ахшам гелген заманда ишлеп гелген эрине татли сёз ёкъ. Дагъы аш ёкъ, сув ёкъ. Эри сёйлесе, аччы-аччы сёзлер бар. Шу эри яза, ола, мен бузулма сюймей эдим. Уьч яш да бар, арада школагъа барагъан. Дагъы шу къатынымдан айрылмагъа да сюймей эдим. Шулай къатын, къарувлу къатыным бар бек. Шо къатынны ата-анасы шунда жума, атасы шунда жумагъа юрюйген адам деп айта. Шо гьакъда насигьат этип, бир-эки англатыв этсенг, къызына атасы да айтып, шо ожагъын бузулмай къалмасмы эди экен деп айтып, шулай бир гиччирек насигьат этсенг деп тилей туруп гелген кагъыз бар, къардашлар. Оьзю де, къардашлар, шу уланны орнуна биз гьарибиз оьзюбюзню салсакъ, тынч масъала тюгюл, дустар, шу уланны. Уьйде къатыны сав гюн ишлеме де ишлеп, къавшалып гелген эрге аш да этмей буса, сув да этмей буса, аччы-аччы сёйлей буса, о эр гишиге тынчмы дагъы, къардашлар? Шунда олтургъан шону атасы, башгъа шу къызны деп айтып, аты язылмагъан мунда. Шунда олтургъанланы къызлары бардыр эрге баргъан. Гьар ата, гьар атагъа къызы аявлу бола, къардашлар. Гьар ата-ана авлетлеринден эрге берсе тоймай, нечакъы гелсе де, ондан тоймай аталар. Болса да шо къызын сюе буса шо ата бир азгъына да, шо ата шо къызны ахыратын гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар чы, къардашлар. Биринчи Аллагь деп айта, къатынгъа экинчи эр деп айта. Эгер де бир адамгъа сужда этмеге, Аллагьдан къайры бир адамгъа сама сужда этмеге изну бар эди буса деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, къатынлагъа буюрар эдим, эрлеригизге Аллагьгъа йимик сужда этигиз деп айта. Аллагьдан сонг биринчи ерде, эрге баргъан сонг къатын гиши, шону эри. Шо къызны ата, шо къызланы аталарына айтма сюемен. Сиз жагьил заманыгъыз болуп, шо уланны орнунда бусагъыз, сизин къатыныгъыз сав гюнлер булан ата-анасында тура эди буса, исси ашда, исси сувда, асыл сёзде, ачыкъ бетде тутмай эди буса, сиз ожакъгъа къайтгъан заманда: «Гьей ата, сен, сагъа нечик болажакъ эди? Я шолай чы сени гиевюнг, сен де биревню гиеви эдинг». Шо саялы эс тапмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьягьлюсю Айшатгъа, разияллагьу ангьагъа, васият этеген гьадисни ичинде эсгериле: «Эгер де къатын, – деп айта, – дуа этеген заманда бир башлап ата-анасына, бир башлап эрине дуа этип, артда оьзюгер дуа этмесе, – деп айта, – башлап оьзюгер, оьзюню ата-анасына дуа этип къатын гиши, сонг эрине дуа этсе, – деп айта, – малайиклер шо этген дуаны гелтирип, шо тиштайпаны бетине урадыр», – деп айта къайтарып. «Башлап эринге эт дуаны, сонг эт оьзюнге де, оьзюнгню ата-ананга», – деп айтады. Шончагъа да биринчи ерде эрни разилиги. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аявлу къызы Фатимату Загьра, разияллагьу ангьа, бир керен ожагъында масхара герти булан, эр-къатынны арасында масхара бола чы, шолай сёз болуп, уьягьлюсю Айшатны юрегин бузгъан деп айта Фатимату Загьра, къардашлар. Фатимат, женнет агьлуланы бийкеси, Пайхаммарыбызны къызы, Али асгьабаны дёрт де янына 70 керен айлангъан, арив сёзлер айта туруп, ялына туруп, сыйпай туруп, шону гечип къойсам, юрегин бузгъанлыгъыма мен деп айтып. 70 керен айлангъанда Айша, это, Фатимату Загьра, Али асгьабаны юреги ачылып, шогъар ачылды деп айта. Шо мюгьлетде, шо татывсузлугъу битип турагъан мюгьлетде Пайхаммар баргъан къызына. Къараса, къызын бираз расстроенный кюйде гёрген, настроениясыз гёрген Фатиматны. Пайхаммар сорагъан: «Не болгъан эди, къызым?» – деп. Къызы айтмагъа сюймеген. Ожакъда болгъан затны ата-анагъа айтма тюшмей чи дагъы. Пайхаммар бек талап этген заманда «айт» деп айтып, къыз айтгъан: «Я къары, шулай Али асгьаба булан бир-эки масхаралар этген эдим. Шу мени масхарам бираз гьатдан озуп къалды, Али асгьабаны юреги бузулгъан эди, уьягьлюмню. Гьали ярашдыкъ биз. Шулай этдим, шулай этдим, дёрт де янына айландым, сыйпадым, тиладым, геч деп, гечдирдим дагъы, гьей атам», – деп айтгъан. О заман Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьей мени гёзюмню нюрю, аявлу балам, Фатимату Загьра, – деп айтгъан, – шо Али асгьаба сенден гечмеген кюйде сен оьлюп къалгъан эдинг буса, мен сагъа жаназа намаз къылмажакъ эдим», – деп айтгъан. Къарагъыз, къардашлар, Фатимату Загьра, Пайхаммарны биргине-бир оьзюню артындан къалгъан авлети, къалгъанлары оьлюп. Шо оьзюню авлетине, къызына, эрине бакъгъан якъда нечик болмагъа тарыкъны Пайхаммар нечик акъгъа жаназа къылып къылмажакъ эдим деп айтгъан, къардашлар. Шолай айтамыз къызларыбызгъа. Къызларгъа шолай талап этемиз, эрини разилигин алсын деп айтып, эй аталар. Шолай этемисегиз, шолай арза кагъызлар гелмежек эди. Гелигиз, гьали болгъунча англамай тюгюл эдик буса да, мен де, сиз де къызларыбызны шолай тарбиялайыкъ. Эрге баргъанларын да тарбиялайыкъ. Эрге бармагъа етишгенлерин де тарбиялайыкъ. Эрини разилиги – Аллагьны разилиги. Она шо, къардашлар. Къызларыбызны бугюн биз тарбияласакъ, бизин уланларыбызгъа яхшы гелинлер гележек. Къызларыбызны бугюн биз эрини елкесине минме уьйретсек, шолай уьйренген къыз бизин ожагъыбызгъа, уланыбызгъа гелип, бизин елкебизге де. Шо саялы, къардашлар, гьар этген амал къайтып бумеранг йимик бизге къайтып гелеген зат. Шолай сёзде муну гьакъындан кёп уллу насигьатлар этмеге де бола. Заман да аз, нече сорав гелгенге гёре, шолай жавап сорав. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.